Djavadjavay tusa kadjamadjaman na makaitjinan a sulivat. Saka tucu a kadjamadjaman, a uri tja supin a kai nua Cemas, imaza i tua Rakac, imaza i tua 13 a kayan, imaza i tua 1 karan patje 25 karan. 士師記13章1節到25節。 A Israil a caucau, sepasaliw uta tua Cemas. Patavelakan tiamadju nua Cemas tua se Pilis. Sa palavaki niamadju a 40 a cavilj. Tuazua izua za caucau i tua qinaljan i Sora, a pinaka ti Manua, a tjaivilivililj ni Dan. Timadju neka nu aljak, ayatua inika makaya pualjak a cekelj nimadju. Manu kipakeljang a sasekauljan i tjarivavaw nua Cemas tua cekelj nimadju. Sa qivu, a patje tucu namasan qulip sun. Nekanan nu su aljak, ljakua inika uri cuay kisun a mavunglay sa su pualjak tua uqaljay. Tisun kipaljivaku, maya temekel tua qaljesaljesaw katua pupicupicul a vava. Maya uta keman tua pinenetj tu nakuya a kanen i tua pinenetj a kakudan. Nu pualjak anga sun, maya qemunal a qulu nua su aljak, ayatua kemasi sipualjak timadju, namapapenetj anga tu nu kisan Nazir a caucau, a kisekaulj tua Cemas, saka uri patagilj timadju a paseqiljing tua Israil a caucau, a kemasi tua se Pilis aya. Pai, vaik anga ti vavayan a pasemalaw tua cekelj a maya tucu. Na kipapacun tjanuaken a macidilj a namasan paravac a sasekauljan nua Cemas, a kinakemudamudan nimadju, namaya sasekauljan i tjarivavaw a katje Sargeman. Na kemasinu sun a mangtjez, inika ku inaya a kivadaq. Timaken, inika naya uta timadju a qivu. Qivuin aken nimadju, uri mavunglay sun, sa su pualjak tua uqaljay, saka nakuya temekel tua pinenetj tu nakuya a kanen i tua pinenetj a kakudan, ayatua azua kedrikedri uri sipagawgaw tua Cemas, a kisan Nazir a caucau a kemasi sipualjak a patje macay, ayain aken aya. Pai, inuli ti Manuya tua Cemas a maya tucu. Cemas, ulja su pasa tjanuamen i anan azua namasan paravac a su sasekauljan. Ulja pasemalavi amen tuki uri nia kudain a kilalaing azua uri semakacauan a lumamad aya. Pai, ljemaui a Cemas tua inuli ni Manuya, saka ka na qemiladj i kavuavuan azua cekelj ni Manuya. Mangtjez anan a sema tjaimadju azua sasekauljan i tjarivavaw nua Cemas, tuazua neka ti Manuya izua. Au, mukelj ti vavayan a sema tjai Manuya a qivu. Uzai, mangtjez anga uta azua timadju a nakipapacun tjanuaken ka tjaisangas aya. Pai, migacalj ti Manuya, sa vaik a kiayan tua cekelj a kicacevung tuazua caucau, sa kivadaqi, tisun azua na qivu tua ku cekelj ka tjaisangas, ayain. Ui, tiaken, aya timadju a temevela. Qivu uta ti Manuya, nu kana namapasusu anga a su siniaqivu a kai. Nu kemuda aicu a kedrikedri mana nanguaq, aki uri namakuda ayau a kinaikacauanan nimadju aya. Temevela azua sasekauljan i tjarivavaw nua Cemas. Nakuya nu inika pasusu a su cekelj tua ku sinipazazekatj tjaimadju. Nakuya keman timadju tua sinan kakanen a sema budu. Nakuya temekel tua alesalesaw a katua pupicupicul a vava. Nakuya uta a keman tua pinenetj tu nakuya kanen i tua pinenetj a kakudan. Saka nakuya nu inika pasusu timadju tua ku sinipazazekatj a penuljat aya. Inika kemeljang ti Manuya tu sasekauljan i tjarivavaw nua Cemas azua timadju. Manasika a qivuin a mayatucu, kaimazay anan, nia siculjuan anan tua ita tua na pesanguaq a aljak nua iyu, ayain. Manu temevela azua sasekauljan i tjarivavaw. Kumalji tataljumaza anan aken, inika ken a uri keman tua su sinan kakanen. Saka nu uri cemulju sun a paqulid, tjananguaq anan a su ljamain a pagawgaw tua Cemas aya. Manu qivu anan ti Manuya, tima su ngadan? Ulja men a macaqu a maleva tjanusun nu mapasusu anga a su kai ayain. Temevela a sasekauljan i tjarivavaw. Aku su sikivadaq a maya a ku ngadan? Na seminamalji a ku ngadan aya. Au ti Manuya malap anga tua aljak nua iyu a ita katua marka inuman a uri sipagawgaw. Sa patjavangan a pivavaw tua sinan papatjavangan a qaciljay. Sa pagawgawan tua na seminamalji a sikudan a Cemas. Ka mudjidjik a sapuy i papatjavangan, manu pacun ti Manuya katua cekelj tuazua sasekauljan i tjarivavaw nua Cemas, a ljevavavaw a sema tjarivavaw a maka tua cevulj, sa na keljang ti Manuya tu sasekauljan i tjarivavaw azua timadju. Au kemubung anga ti Manuya katua cekelj a paqaljay, saka inianga ka napacun a mumalj tiamadju tuazua sasekauljan i tjarivavaw. Mayatucu ti Manuya a ivu tua cekelj, aicu tjara macay itjen, ayatua napacun itjen tua Cemas aya. Ljakua tevelain timadju nua cekelj, nu kana uri papacain itjen nua Cemas, kana inika kinaleva a tja linama katua tja sinipagawgaw tjaimadju, kana inika tjen a pakeljangan tua tja pinacunan, kana inika tjen a pinasemalavan uta tua patjara aicu a penuljat aya. Pai, pualjak a cekelj ni Manuya tua uqaljay, sa papungadai tu ti Samsun. Azua lumamad patja meqacaqaca, saka na makisenay aravac tua Cemas. Ka izua anan timadju i tua kakaizuanan nua Dan a zuku, a izua i vecekadan tua qinaljan i Sora katua i Istau, pinakizang anga timadju tua picul nua Cemas. Aicu kai nua Cemas. Sa tucu a kadjamadjaman a sinipupatarevan, 母親，無名英雄。母親是上帝賜給人類家庭極為寶貴的祝福。所有的母親都一樣，透過辛苦的懷胎和生產，將孩子生在這個世界， 不只承受生產之痛，更為了孩子的需要，無怨無悔地付出心力。母親除了生養孩子，也需要教養孩子。 一個敬畏上帝、持守信仰的母親，對孩子如何認識上帝有很大的幫助。即使信仰是個人與上帝之間的關係，但是父母的引導、陪伴和身教，能夠幫助孩子更認識上帝，走在合乎上帝心意的道路上。母親是社會的無名英雄，她們養育、栽培孩子，使其貢獻社會。母親也是上帝賜給孩子的寶貴禮物，她們陪伴、支持孩子面對人生最困難的時刻。 Sinaya tucu a kadjamadjaman, saka tucu a kadjamadjaman a sinan qapulu a kai nua Cemas, imaza i tua 5 karan tjayaw. Nu pualjak anga sun maya a munalj a qulu nua su aljak, ayatua kemasi sipualjak timadju, na mapenetj anga tu nu kisan nariz a caucau a kisekaulj tua Cemas, saka uri patagilj timadju a paseqeljing tua Israel a caucau a kemasi tua se Pilisi aya. Aicu kai nua Cemas. Saka tucu a kadjamadjaman a sinipupatarevan a sinipazazekatj tjanuitjen tucu a kadjamadjaman, 母親，無名英雄, sinaya tjanuitjen tucu a kadjamadjaman. Saka tucu a kadjamadjaman a sinipakinemnem tjanuitjen, 參孫的母親專注回應上帝的吩咐，對我有什麼提醒？Sinaya tjanuitjen tucu a kadjamadjaman a uri tja kigaljuin a kinemnem, saka ljatjinana gemalju a kinemnem, aya ken a pasemalaw saka kainuli. 親愛的主，謝謝你讓我得到父母的養育，使我在愛中成長。求主幫助我，也能成為家人的祝福。奉主的名求，阿們。 Maljimalji, maljimalji tucu a kadjamadjaman, namakaya itjen a misaseljang a kilaruay tua nua pazazekatj nua Cemas, saka ljatjinana kemeljang, aicu a tja kina mavan a 無名英雄, sinaya pasemalaw tjanuitjen tucu a kadjamadjaman, ljatjinana paljivak, ljatjinana kipalalaing tua mana tja matjaljaljak, a tja kina, a tja kama, aya ken a pasemalaw saka maljimalji. Ljatjinana pupicul a paulaulaw, aya ken a papupicul tjanuitjen a mapuljat saka maljimalji. Ljatjinana suljivat tucu a tja kiniqadavan, 大家平安。